anyos despues, siguro tuvites la shans de ambezarle el solitreo a munchos elevos, no? Ama siguro, vamos a dizir, en un pokitiko mas partikular, no? No komo el ambezamiento ke agora estas faziendo a la djente ke le estas dando ayudo para ambezar el solitreo. Ya en, vamos a dizir, venimos al prezente, es ke estas dando ayudo a ambezar a la djente el solitreo, dando las koreksiones i siguro siempre, bueno, vamos a dizir, averiguando, no? Ke mas djente kada dia i dia, no solo ke se ambeze el solitreo, ama mizmo ke dezvelopen su modo de eskrivir el solitreo. Entonses, vo a dizir ke por la eksperiensia, no? De ver a la djente a dezvelopar diferentes modos de eskrivir el solitreo es ke mos topamos kon este momento, vamos a dizir, en el ke mos propozates de fazer un konkurso. Ama, la demanda es, de ande te vino la idea de esto, de fazer un konkurso de solitreo? Ama, kualo es esto? Es eskrivir en solitreo? Es un kuentiko? Es mas arte? Kualo es? Bueno, dependiendo de komo se eskreve, puede pareser arte, komo ya vimos del konkurso. Esto me vino de uno de los elevos, ke es muy buen elevo i tiene muncho talento. Se yama Italo i bive en Brazil. El me avia mandado mi alkunya, ke es Aguado, en un solitreo muy ermozo, una kaligrafia muy ermoza. I me agrado tanto i pensi, si los arabos pueden tener una eskritura tan ermoza, kon la kual azen ovras tan ermozas de arte, i los djaponesos tambien i los chinesos tienen esto komo parte de sus kulturas, de ke los sefaradim no pueden azer lo mizmo kon el solitreo? Porke el solitreo es un alfabeto muy ermozo, i kuando se aze de una forma kaligrafika, es aun mas ermozo, me entiendes? I de ayi me vino. I este Italo, sin saverlo, fue el ke me dio la inspirasion, saves? Fue de esta ovra. Esta ovra, si la puedes amostrar, es la ovra, es mi alkunya ke me mando de regalo, i a mi me agrado tanto, si la keres amostrar a la djente agora. Siguro, i aki vamos a meter agora la estampa del prezente, no? Ke te mando Italo, i siguro mizmo mandamos saludos a muestro kerido Italo Felizardo, ke, bueno, ya siguro tenemos el interview ke tuvimos kon el, i mizmo el enkontro ande mos konto, no? De su ambezamiento del solitreo. Vate al atadijo ke metimos debasho del filmo i melda enteramente de baldes Ladino on the Internet, Sefarad Forum.